Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсуоуп. Ҳара даҽакала ҳашааз ҳаниз аахижьҭеи иаҳдыруеит. Уи азыҳәан Анцәа иџьшьоуп, ҳаԥсуаны ҳахьишаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, ҳаргьы иаҳҳәоит убри, ҳаиҳабацәагьы ирҳәоит, ушьҭа ҳхәыҷқәагьы еилыркаауа иалагеит, Анцәа ишиҳәара. Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп, абас аҳәоит жәларык рдоуҳа, рхьаа, рҟәышра злоу ажәаԥҟа. Аԥсуаа ҳмилаҭ зқәынхо аҭоурыхтә ԥсадгьыл ныжьны мчыла ахырҵәара зықәшәаз атәым дгьыл ишықәнагалаз инаркны рхы хан Аԥсныҟа. Ртәыла ақәыԥшылара ишеиԥхыӡуаз рдунеи рыԥсахит абиԥарала аԥсуаа. Урҭ ршьа зланы игылаз ахылҵшьҭрақәа адунеи иалаԥсоуп иахьа. Змилаҭ хдырра зцәымӡыз, алашьцара иалазго ацәашьеиԥш имҩақәнаҵоит рыԥсуара. Урҭ иреиуоуп аԥсҭазаара аҭагәҭасрақәа Ҭырқәтәыла иқәнагалаз Ҳандан Папԥҳа лҭаацәа. Ҳара Ҭырқәтәыла инхо ҳҭоурых цәгьа ибзианы иҳаздырӡом, еиҭазҳәо даараӡа имаҷуп. Сара ус сгәы иаанагоит, ирхысыз даараӡа ирцәыхьанҭан, иацәыԥхашьазаргьы ҟалоит изҭагылаз арыцҳара. Уи азыҳәаны иаламцәажәоит ҳәа ус сазхәыцуеит сара. Уи азыҳәаны аҭоурых цқьа ҳаздырӡом, аха саб азны-зынла, нас, санхәыҷыз иҟалаз агьиз ҳәа иҳәо даналагалак, ианду Ашьхараԥҳа 14 лхыҵуан арантәи данца. Ҵабалынтәи иҭыҵ, Папаагьы уантәи иҭыҵит. Саб ус иҳәон, санду ишылҳәоз ала, абри сыгәгар Ҵабал сынгылалак, ана анҭ нхон, ара арҭ нхон, иахьынӡасҳәо ара Ҵабал избошәа издыруеит ҳәа исзеиҭеиҳәон. Уи са исызхоит агәыблыра азыҳәан. Сара саб ианду д-Ашьхараԥҳан, ишысҳәаз еиԥш, иан Шагьанҳан, убыхын. Нас сан д-Ахаразиоуп, сан лан Барчаныԥҳан. Барчаныԥҳан, аха урҭгьы даараӡа иӷәӷәаны иаԥхьеит, акит, аусгьы руеит, нас ақыҭараҿы рхәыҷқәа рааӡан, нас ҳара ҳақәылҵеит. Аха урҭ рдырроуп ҳара иаҳдыруа аҵаҟа иаҵоу. Ҳандан Папԥҳа аԥсуа хәышҭаараҿы илызҳауан, аԥсуа ихымҩаԥгашьа иацу зегьы дхәыҷы аахыс дақәныҟәон. Ҭырқәтәыла аҵара лыцызҵоз аҭыԥантәи аҿари аԥсуа хәыҷқәеи реиԥшымзаарақәа умбар залшомызт, даҽакын урҭ реибабашьагьы. Аԥсуара уахьгьы арахьгьы акоуп. Иныҟәугар иҿиоит. Иныҟәумгар иухашҭуеит, ицоит, ауаа, агьырҭ амилаҭқәа уреиԥшхоит азыҳәан. Ҳара арантәи ицаз раԥхьаӡа рхы рыхьчон, ашьхақәа рахь еиҳарак, аднақәа еизаны уа инхон, нас аамҭала иаԥхьоз дҟалеит аҿар ас иҿиаз. Аусгьы роуит ақалақьқәа рҿы, нас уа иҭаацәахеит, егьит, ҳаргьы урҭ ҳареиуоуп, ахԥатәи женерацион ҳауп ҳара. Ақалақь ҳааӡеит. Ҳаԥхьеит, егьит, краҳуеит, аха агьырҭ аҭырқәцәа ҳашреиԥшым аҳдыруан. Хымԥада иаҳдыруан. Аҩнаҿы ҳаҟаҵашьақәа, адәахьгьы ҳҩызцәагьы ус ҳарҳәон, шәара даҽакала шәааҟоуп ҳәа. Избан акәзар, ауаҩы пату иқәҵашьа хазны иаҳаман, раԥхьаӡа игәоуҭон. Урҭ ҳашреиԥшым уи ала игәарҭон раԥхьаӡа. Насгьы ҳара ҳаибабашьа даҽакала иҟан, гәыкала ҳаибабон, нас ақалақь аҿы уҟоуп, уара изегьы, угәылацәа изегьы ҭырқәоуп. Убызшәа зҳәо аӡәы дануоулак, уи ҟәаҵӡом, даанукылоит ӷәӷәаны, ус ала ҳаибабон, нас ахәыҷқәагьы, аҭаацәақәа еибабон, ахәыҷқәагьы еишьцәахоит, еиҩызцәахоит, ҳашьҭибахуан нас. Ҳандухалакгьы уи иауҳашьҭӡам, уажәгьы ицоит ҳаиҩызарақәа. Ҳандан Папԥҳаи лыԥшәма Намық Арсҭааи рҭаацәа Аԥсныҟа раара азҵаара зыӡбаз рыԥҳа Ҳанде лакәхеит. Аибашьра ашьҭахь еиҿкааз ақәыԥшцәа рыбжьара аибабара, аизыҟазаашьақәа зырӷәӷәоз аԥшьгара инақәыршәаны Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааит аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа. Мызкы Аԥсны лыҟазаара акыр даршанхеит 11 шықәса ирҭагылаз аҭыԥҳа. Гәаныла бзиабаны дхынҳәит. Убас аан иааҳҵаз, иеиҿаҳкааз ахәыҷқәа арахь раагара-ргара, ахәыҷқәа ианхәыҷу агәыблыра рылаларц акәын. Сара еснагь исҳәоит, схәыҷы убас аан арахь данаасышьҭуаз, ус ласҳәеит: ҳабдуцәа Аԥснынтәи ихыҵны арахь ианааиуаз, аӷба иақәтәаз ашьхақәа рахь дыԥшны, ушьҭа исзыбомашь ҳәа иазхәыцыз ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа ауп, нана, сҳәеит. Аԥсны абарҭ ашьхақәа раԥхьаӡа банырхылаԥш, урҭ рылала ишыԥшуа идыр. Ҳашьа иалоуп уи. Уи илхамышҭӡеит. Ҳара абас ауп. Нас ҳамар иааԥсыхоз. Фышықәса раԥхьа иааз аҭаацәара рҭоурыхтә ԥсадгьыл иқәынхоит, рхәыҷқәа аусуреи аҵареи еиларыгӡоит Америкеи Ҭырқәтәылеи. Аҭоурых иазхьаԥшуа, Амшын Еиқәа нырцә иӡхыҵыз Кавказ ажәларқәа рхы злеиқәдырхаша, рхәыҷқәа зларааӡаша аусура иашьҭалеит. Доусы дзызҟазаз, илшоз ала акыр ирҳауан, иааигәа иҟоу дицхраауан. Убас адгьыл ҿыц ахьиқәнагалаз аԥсуа ҳәсақәа иреиуаз Ҳандан Папԥҳа ландуцәа зызҟазаз аԥара рҽазыркит. Урҭ роуп изҿылҵааз ари ажәытә напҟазара ахкы Ҳандангьы. Еиҳабы еснагьгьы амҩа зрышло иакәӡам. Алашарақәа ихызҩогьы даалоит зны-зынла. Занааҭ схы иасырхәоит, аха сара амҩа сахьықәлаз, аԥсуаа ҳара асшьа даҽакала ишааз избеит азыҳәан, ҳа ҳтәы иаасрыԥшыр сҭахуп. Санхәыҷызгьы уи ала амҩа сықәлеит. Иахьагьы иаасҵо уиоуп, сызҿу уиоуп, аҿар ицырҵарц исҭахугьы убриоуп. Ҳара ҳатехник хазуп, ҳастиль хазуп, ауаа ирымбац. Сара ус срызгәамҵуеит аҿар, италиан иаарҵо аднақәа, акьаҿқәа иршәырҵуеит, агьиуеит, аха ҳа аԥсуаа ҳтәы акы еиԥшымкәа иаауп, ицәгьа иԥшӡоит, аҩ ицәа ианаалоуп. Нас ицәагьы иазеиӷьуп, иԥсгьы иазеиӷьуп азыҳәан, ҳара ҳастиль иахьагьы иныҟәаҳгароуп ҳәа. Раԥхьаӡа, нас, аҩны иаау ахәыҷы дзааӡо, дзыбжьо ан лоуп, анду лоуп, ахьцәа роуп, агәылацәа роуп. Раԥхьа абарҭқәа исзырбаз санду лакәын. Сандуцәа рҩыџьагьы рнапы даараӡа ибзиан. Урҭ рыла салагеит, нас ахәыҷы иибо ами ииҵо? Урҭ рыла салаган, урҭ имшәаӡакәа акәмашьк иԥырҟо, ирӡахуа, дара рхатәы ирымаҭәахәы зегьы дара рнапыла иаарҵон азыҳәаны, саргьы ус сашьцылеит. Аха бзиагьы избоит, нас. Аԥшшәқәа срылахәмар бзиа избоит, аӡахрагьы бзиа избоит, ақәҵара даҽакала иаҟоуп ҳара ҳсахьа. Абарҭ сара схала иҟасҵазоуп, аха стиль уаныԥшлак, аԥсуаа ртәы иунарбоит. Убарҭ имыӡырц ауп сызҿу. Ари аласа хаҭоуп, ангора зырҳәо. Аӡәы ҩбала иуԥоит ари. Џьарантә уалаганы, ас ухы иаурхәоит, иуҭахызар ашал ҵас, иуҭахызар ухы иахауҵоит, иахьакәзаалак бзианы иарыԥхоит азыҳәан исгәаԥхан иаасҵеит ари. Аригьы столқәыршәны иаасҵеит. Абра иасҭо асахьақәа сеиҭызгоит. Арҭ еиԥш иахьабалак иаауп амодельқәа, нас иныҟәыргоит астолқәыршә, саргьы даҽа стильк аҭан иаасҵап сҳәан, абас арахәыцқәа алхны иаасҵоит ари, ас дизайн асҭеит. Ҿыцны акы салагоит, сахьак асымҭаӡацт, аха ишәсырбарц иаазгеит ари. Папԥҳа лгәы шьҭнахуеит аԥсуа милаҭ шәҵатәы аелементқәа ҳаамҭазтәи ашәҵатәы ианаларгало. Гәҭакы хадас илымоуп лҟазара аҿар рызнагара, уажәазы иаԥҵаны илымоуп апроект. Уи адагьы, дахьынхо Дранда ашкол ааԥхьарала ахәыҷқәа рзы иаартны илымоуп аԥара аҟазара ахьыдлырҵо агәыԥ. Аԥсуа маҭәа ахаҭа иахьа иузышәҵаӡом, уи еилыскаауеит, аха иахьа ишырнаалаша дизаин аҭаны, стилизациа ҟаҵаны, ирҽеины рхы ишадырхәо убас ауп исҭаху, сзышьҭоугьы уи ауп. Уажәраанӡа иаасҵаз Ҭырқәтәыла исҵақәаз роуп нас, уа избаз ауп. Нас 6 шықәса еиҳахеит ушьҭа Аԥсны ҳаанхоижьҭеи. Арагьы сашьҭоуп, нас ақыҭарақәа рахь ҳанцалак, ақыҭараҿы иаау ҳагәылацәа рахь ҳанцалак, ауаа еиҿаԥшуеит, сара саԥшуеит, ана хәыҷык збома, иқәҵаны иаау хәыҷык акы збома, ажәытә иныҟәрымго акы избома ҳәа, убарҭ срышьҭоуп. Сара санхәыҷыз аахыс, нас, сцәа иалоу ари анапҟазара акурсқәа рахь сцаны иацысҵеит сара сымчала. Нас иаасҵо, асахьа ҭызгоит, сықәҵоит, сӡахуеит. Насгьы аҵыхәтәаны абри аразны даргьы исгәаԥхан иаасҵоит, избан акәзар, аразны зысҳәо ара излысхуа сымаӡам, аха ас аиха еиԥш иаау акы уара умчала иуҭаху аформа аҭара даара сгәы иахәеит сара. Абри иӷәӷәаны иаау аметалл сара ишысҭаху аформа асҭоит. Цәгьа ибзианы исзааит. Нас уи ала салагеит. Аха доусы имчала, иара ихала иааиҵо акгьы акәым ари. Ателиа аҭахуп, реибыҭара амца аҭахуп, химиа аҭахуп азыҳәаны, маҭәарк ирацәаны иаҭахуп. Уи азыҳәаны аҩнаҿы утәаны иаауҵо акгьы акәым. Ҭырқәтәыла ишысҵаз усоуп, ҳәынҭқар инапала иахыртыз акурсқәа ауп. Иуҭаху аалхны уцоит, шықәсык, ашколқәа иахьынӡахәҭоу уаагьы иахәҭоуп, 6 мз, 8 мзы уцоит, уаауеит, есымша ус ала иуҵоит, мариала иуҵо акгьы акәым, аха уи ихазны абри еилашәа акы ҳамоуп, абри аԥсуаа ишыртәыз еилаҳкааит. Ҭырқәтәыла инхо абри амода иашьҭоу аиҳәшьцәа убарҭ иашьҭалан шәҟәыкгьы ҭыргеит. Ашәҟәыкгьы ирҩит ари аус азыҳәаны. Ари аԥсуаа ишыртәу ианеилыскаа, даҽакала исыдыскылеит ари. Ари ишуҭаху, иахьуҭаху ҟауҵоит, амца аҭахӡам, егьи аматериалқәа аҭахӡам азыҳәаны, напыла, гәырла иҟауҵоит. Разнырахәыцла, гәырала иҟауҵоит. Иԥаны, нас иуҭаху, ари иауны иԥаны, нас ишыбҭаху аформа абҭоит ари. Абра ишәсырбап. Раԥхьаӡа иаҳҵо ари ауп, еиларшәса. Ари разнымзар ҟамло акгьы ыҟаӡам, ишышәҭаху, адына рахәыцқәа рылагьы ҟалоит, қаиҭанқәа рылагьы ҟалоит. Раԥхьаӡа иаҳҵо, раҳа имариоу еиларшә ари акәын, ари ала ҳалагоит. Абас еиԥш, ишышәҭаху аформа ашәҭоит, абарҭ реиԥш. Аҟамчы ашьхәа ҟарҵон. Аҟамчы ашьхәа. Нас аҟамақәа аарымҵози, урҭ рышьхәақәа ирԥон. Ахҭарԥақәа рзыҳәан ашьхәақәа аарҵон, еихеибыҭон аҳәынҵәрақәа. Сара схы иасырхәо, сара исҭаху, нас аԥсуаа ртәы иалху акы асҭоит. Ҳандан, абри бгәалашәома, ԥыхьа абас иҟарҵон? Аҳа. Абра. Уи сашьҭоуп, иара ахаҭа еилыскааит, ишаарҵозгьы еилыскааит, саргьы ус акы иқәысҵар сҭахуп, абри аматериал сымазар, исзааҵома, исзаамҵома, игәасҭар сҭахуп. Абри аматериал. Абри аматериал. Аиеи. Аиеи. Абри ауп, хысҵәарц сгәы иҭоуп, хәыҷык еиҟараӡам. Нас ауп ибысҭоит. Иалаҵа. Избан акәзар, ари сара иалысхырц исҭаху удыруама? Ари ауапа мацара акәымкәа, абри ала асумкагьы ҟаҳҵар, аԥсуа мотивқәа аҭаны. Убри аҿар иныҟәрымгои? Уи сашьҭоуп, абри аматериал сашьҭоуп уажәы. Аҟәа ақалақь Иван Кортуа ихьӡ зху акультуратә центр аҿы иахьа иӡыргоуп Ҳандан Папԥҳа лнапкымҭақәа иреиуоу. Араҟа илылоу даҽа ҟазарак ҳзаатит. 3D асахьақәа реибыҭашьа атехника ҳаилыркааит. Фотокопиала афото ҭаҳгоит 10 цырак. Нас еиқәҵа-еиқәҵаны еидҳарҷаблоит, аха ианеиқәаҳҵо, арахь ҳааицыԥхьаӡа перспектив гәаҭаны иамаҳхуеит, иацраҳхуеит. Афотоҿ иаау адынақәа, амоментқәа. Нас аԥхьаҟа санааи, абри апальмиа абӷьқәа какакла аԥҟара амоуп ари. Мариала иҟало акгьы акәым, аха ианаауҵалакгьы иԥшӡахоит абас. Абри ижәбо атехникала ажәытәтәи аԥсуа ҩнқәа рфотоқәа ҭыганы, 3D техникала серийный ҟасҵар сҭахуп, ақыҭарақәа рҿы нас аҩнқәа дизаинқәа даҽакала иҟоуп, аҩны аҩныҵҟагьы ҟалоит. Аҩнқәа дара ахаҭа ашьҭантәи уаԥшны, цқьа афотоқәа ҭыганы, абри атехникала иҟасҵар, насгьы серийный иҟаҵаны цәыргақәҵак ҟасҵар сҭахуп. Исылшар ибзиахоит. Иаанхааит сҳәоит ҳара ҳастиль, ҳаҩнқәа иамыӡырц, иаанхарц. Аҿар ирҵар, даргьы иҟарҵоит дара рыҩнқәа, рабдуцәа рыҩнқәа. Имыӡааит, ҳаԥсуара мӡааит, уи ауп ҳзышьҭоу. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Ҳандан лхатәы бызшәала дцәажәо далагеит 35 шықәса данырҭагылаз. Иахьа хьаа дуны илымоуп аԥсуа бызшәа ахархәара ҳтәылаҿы имаҷхо иахьалагаз. Аԥсшәа. Сара 6 шықәса ҵуеит абри Аԥсны сааижьҭеи. Дәқьанк сыҵаланы исҭаху исзаахәаӡом иахьа. Избан акәзар, аурысшәа сыздырӡом азы. Уи Аԥсны азын са сзыҳәангьы даараӡа ирыцҳароуп. Иҟамлар акәын. Сара саԥсшәа сақәгәыӷны сааит ара. Саԥсуоуп, нас, Аԥсны сцоит. Проблемс исоуран иҟаз. Аха уажәы сахьынхо сгәылацәа аԥсшәа рыздырӡом, сара аурысшәа сыздырӡом, ҳазеицәажәаӡом. Ас иҟамлар акәын, иҟамларц иҟаз абриоуп, Аԥсны проблемс иҟоу раԥхьаӡа игылоугьы абриоуп са сзыҳәан. Аамҭа адунеи иахьабалак иҽеиҭанакуеит азыҳәан, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаагьы рҽеиҭанаркуеит, Аԥсны инхогьы рҽеиҭанаркуеит. Уи, хымԥада, ҳанапаҿы иҟаӡам, аҽеиҭанакуеит, аха анаҽеиҭананакуа, ҳара ҳхшыҩ еибыҭаны, аԥхьа ацашьа иаҳдырроуп, амҩа ҳхаҳтыроуп аҿар рзыҳәаны. Уажәраанӡа ҳаиҳабацәа ихыртыз амҩала ҳааит ҳара. Ушьҭа ҳара иаҳуалуп. Уажәы сара сҩызцәагьы, ҳаиҳабацәагьы аҿар аԥсшәа рыздырӡом, аԥсуара рхашҭит, егьи рҳәоит, аха ахәыҷқәа роуӡам, ахәыҷқәа ӡам изхароу. Анацәа роуп, андуцәа роуп, аамҭоуп иазхароу. Аха ҳара игәаҭаны, ҳа ҳшаԥсуаа иаҳхамышҭыр, ҳахәыҷқәа ус иҳааӡар, аԥсуара, уажәраанӡа иааиз аԥсуара ду иахьазыҳәан иӡӡом. Ҳара аныҟәашьа ҳаздырӡом, уи ауп иаҳахьыз. Аԥсуара ӡӡом. Культурк еиқәырхаразы аҩны итәоу ҳауаажәлар ак рылшаӡом. Иахьа ушьҭа аҳәынҭқар инапала аус аутәуп. Интернет ҳамоуп, телефонқәа ҳамоуп. Адунеи иахьабалак аԥсуаа иқәуп, уажәраанӡа иҳаздырӡомызт, ҳахабаргьы алаӡамызт. Ушьҭа интернет ҳамоуп, адунеи агьырахь иҟоугьы ҳаиацәажәоит, даҳаԥшаауеит, даҳбоит, деилаҳкаауеит. Уи азыҳәан ҳшаԥсуа иаҳхамышҭыкәа ҳаҩызцәа ҳарышьҭалар, ҳаԥсуара ҳашьҭалар, уи иара ихала иҿиауеит. Ахшыҩ амҩа акоуп рҳәоит. Аиаша акоуп. Убри ҳашьҭаланы, ҳазегьы ҳамчқәа еибыҭаны, ҳнапқәа еибыҭаны, убри амҩа ҳақәлар, акымзаракгьы ҳахьӡом, адунеи ҳахьынӡақәу. Аха ҳазегьы хаз-хазы џьара амҩақәа ҳақәлар, ҳазегьы иаҳфо ада, иаҳшәаҳҵо, ҳазлеимдо ала ҳамҩасыр, аԥсуарагьы инхаӡом, аҭырқәарагьы инхаӡом, аурысрагьы инхаӡом. Ҳара даҽакала ҳашааз ҳанизаахижьҭеи иаҳдыруеит. Уи азыҳәан Анцәа иџьшьоуп, ҳаԥсуаны ҳахьишаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, ҳаргьы иаҳҳәоит убри, ҳаиҳабацәагьы ирҳәоит, ушьҭа ҳхәыҷқәагьы еилыркаауа иалагеит, Анцәа ишиҳәара. Ҳдырраҭара асас лыԥсшьара аамҭа аԥхьара иазылкуеит, дахьыҟазаалакгьы аԥсуа литература ҷыдарақәас иазгәалҭо ҳаилыркааит. Аԥхьара зынӡа бзиа избоит азыҳәан саԥхьоит, сара соура еиҳагьы ашәҟәы саԥхьахьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха аԥсшьара ҳәа аамҭа иалхны исымаӡам сара. Арҭ анаҟасҵо сыԥсы сшьоит иара хала. Уи азыҳәан арҭ рзыҳәан аамҭа ласуеит. Ҭырқәшәала иаҳҭахы-иаҳҭахым иаҳҵан, уи ала ҳаԥхьоит, аха сара раԥхьаӡара санааи, игәасҭаз уи акәын, аԥсуаа литература даҽакала иҟоуп, бызшәа даҽакала иҟоуп. Ажәак бҳәоит, ҭырқәшәала ибҳәоит, акоуп иаанаго. Аԥсшәала уалагар, жәа-талант амоуп, даҽакала иуҳәоит, аҳәашьа хазуп, иаанагогьы хазуп, аԥсышәантә ҭырқәшәак еиҭагара хәыҷык иуадаҩуп. Нас араантәи сцаны Ҭырқәтәыла амҩа, нас автобус агьы санақәтәо, аԥсышәала исхамышҭырц ашәҟәқәа сыман, Нона исылҭаз, убарҭ саԥхьошәа аҭырқәа аӡӷабцәа ианырба, ари закәытә анбаны ҳәа исазҵааит. Сызакәу расҳәеит, ишысҵазгьы расҳәеит, нас исҳәеит, схы схамышҭырц саԥхьоит, схы срыҽхәоит, схы бзиа избоит уи аганахьала, аԥсшәа литература, ишысҳәаз еиԥш, даҽа гьамак амоуп. Уи еилыскаарц исҵеит аԥхьара. Ушьҭа саԥхьоит. Иазгәаҭатәуп ҳдырраҭарақәа рцикл аҿы исасны иаҳҭоу Ҳандан Папԥҳа раԥхьатәи аԥҳәыс лоуп. Даара ирҵауланы дахәаԥшуеит лара ҳаԥсҭазаараҿы аԥҳәыс иаанылкыло аҭыԥ. Сасуна аԥсылманрагьы, христианрагьы рызегьы ирҳәо акоуп. Анцәа дахоуҵоит. Умӷьычын, аӡәы думшьын, аӡәы иламыс уаламԥалан, изегьы ирҳәо акоуп азын, изҳәогьы ак иоуп. Бара арахьынтә бнеиуазар, сара арахьынтә снеиуазар, ҳахьеиқәшәо џьароуп. Уи азыҳәан еилыхра ҳамаӡам. Убри еилаҳкаароуп. Убри еилаҳкаар, адунеи иқәу ауаажәлар, абарҭ аибашьрақәа иззегьы инҵәоит. Убри изҳәогьы, аҩнаҿы ари изҳәогьы ан лоуп. Ан лахь ҳааит. Ан хәыҷык дылааӡоит. Ахәыҷы деизҳауеит, атәыла ахадас дҟалоит, адунеи еиҭанеикуеит. Абри иаҳбо изегьы знапаҿы иоу аԥҳәысцәа роуп, аха раԥхьаӡа дара рхы пату ақәырҵароуп. Дара рымч иахьынӡаӷәӷәоу дара еилыркаароуп, са сгәанала. Ҳандан Папԥҳа лнапы иҵылхуа амаҭәахәқәа рыла еиқәлырхоит, аԥсҭазаара рылҭоит иӡырц маҷк згу аԥсуа жәлар рнапҟазара хкқәа. Урҭ, зҭоурых ажәытәӡа иалоу, амилаҭ ирмалуп, ирҿахәҳәагоуп.